Cussì e finirin li peraulis de cjante di Tubie. Tubie al murì in pâs a 112 agns e lu soterarin a Ninive cun onôr. Al jere sui 62 agns cuant che al è deventât vuarp e, dopo vuarît, al vivè te bondance, cence sparagnâ in fat di limuesine. Al continuà a benedî simpri il Signôr e a contâ a ducj la sô grandece. In pont di muart al clamà so fi Tubiute e i fasè li sôs racomandazions: Fi gno, mene vie i toi fruts, cor svelt in Medie, parcè che jo i crôt a le peraule di Diu che Naum al à dit a rivuart di Ninive. Dut al deventerà, dut si splanarà di ce che i profetis di Israel, che ju à mandâts Diu, e àn dit cuintri de Assirie e cuintri di Ninive. Si starà plui sigûrs in Medie che no in Assirie e in Babilonie. Parcè che jo o sai e o crôt che dut ce che Diu al à dit al sucederà. Al rivarà dut e no colarà nancje une peraule des profeciis. I nestris fradis, che a son inte tiere di Israel, e saran contâts ducj e menâts prisonîrs lontan de lôr patrie tant biele. Dute le tiere di Israel e deventarà un desert, ancje Samarie e Gjerusalem e deventaran un desert, e la cjase di Diu, par un cert timp, e sarà bandonade e brusade. Po dopo Diu al varà indaûr dûl e ju tornarà a menâ te tiere di Israel. A tornaran a fâ sù la sô cjase, no biele come prime, fintremai che al sarà complet il calcul dai timps. In chê volte, però, cuant che ducj a saran tornâts dongje de prisonie, a tornaran a fâ sù Gjerusalem in dut il so sflandôr e, dentri, a fasaran sù ancje le cjase di Diu, come che àn dit i profetis di Israel. E ducj i popui dal mont intîr si mendaran e saran incolms di timôr di Diu te veretât. Ducj a butaran di bande i lôrs dius, che ju àn menâts fûr di troi e ju àn fats sbaliâ, e a benedissaran il Diu dai secui te justizie. Ducj i israelits, sparagnâts in chei dîs, si visaran di Diu cun scletece. A vignaran a dâsi dongje a Gjerusalem e a staran par simpri te tiere di Abraham in plene sigurece, che a saran parons lôr. E chei che a amin Diu cun scletece si indalegraran; chei invezit che a van indenant cul pecjât e cun le tristerie, a saran fats sparî de tiere. E cumò, fîs miei, us lassi un dovê. Ubidît a Diu cun scletece e faseit dut ce che i plâs a lui. Ancje ai vuestris fîs o vês di dâur le consegne di lâ indenant cun justizie e di fâ le limuesine, di impensâsi di Diu, di benedî il so non di un continuo, cun scletece e cun dutis lis fuarcis. Pa la cuâl, fi gno, lasse Ninive, no sta restâ plui culì. A pene che tu varâs soterade tô mari daprûf di me, partìs in chê stesse dì, e no sta fermâti plui in cheste tiere, là che o viôt che a regnin dome tristerie e injustizie, cence un pêl di vergogne. Ten a ments, fi gno, dut ce che al à fat Nadab a so padreu Achicar. No lu aial forsit ridusût a lâ sot tiere biel che al jere in vite? Diu però i à fat paiâ la sô inicuitât a di chel criminâl in muse di chel che al veve tibiât, parcè che Achicar al tornà a viodi lusôr, a la cuâl Nadab al jentrà tal scûr che nol finìs, par cjastic che al veve progjetât di fâ fûr Achicar. In gracie dal ben che al veve fat, Achicar al rivà a scjampâ dal laç mortâl che i veve tindût Nadab, e Nadab al colà dentri e fo le sô copete. Par chel, fruts miei, viodeit là che e mene le limuesine, e dulà che e puarte le tristerie, vâl a dî le muart. Ma ve che mi mancje il flât. Lu distirarin sul jet, al murì e lu soterarin cun onôr. Cuant che e murì sô mari, Tubiute le soterà dongje di so pari. Po al partì viers le Medie cun le femine e i fruts. Si sistemà a Ecbatane, in cjase di Raguel, so missêr. Al tratà so missêr e sô madone te lôr vecjaie cun ogni sorte di rispiet e di rivuart, po ju soterà a Ecbatane in Medie. Tubiute al ereditâ le robe di Raguel, in plui di chê di so pari Tubie. Al vivè rispietât di ducj fin a 117 agns. Al fo testemoni de fin di Ninive, prime di murî. Al viodè i ninivits menâts prisonîrs in Medie, de part di Achiacar, re de Medie. Al benedì Diu di dut ce che ur fasè patî ai ninivits e ai assirians. Prin di murî, al podè gjoldisi le sodisfazion dal distin di Ninive, e al benedì il Signôr Diu dai secui dai secui. Amen.